नोटिस नहीं जारी करे जाए? काबर एडीएम या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर साहब या ओकर कोनो प्रतिनिधि आके मंच म बताओ या मीडिया के माध्यम से जानकारी दो कि ये ये प्रबंधन करे जाथे। डीएनए टेस्ट के बात सुने लगे हे कि भाई शव तो पहचान आवत नहीं है, ककरो चेहरा मोहरा दिखत नहीं है, हम कैसे वो टुकड़ा ला कौन महतारी कौन बहनी के दे दे? तो यदि ये जब बात आवत है तो आठों नवों परिवार के डीएनए टेस्ट होना हवे, तो आठों नवों परिवार के डीएनए टेस्ट में का करना है? खून के सैंपल तो लेना हवे और वो टुकड़ा मन ला इकट्ठा करके सैंपल भेजा, ये व्यवस्था करे के काखर जिम्मेदारी? एला कोनो गांव समाज या परिवार ला तो नहीं दे जा सके, ये प्रशासन ला दे जाती है। अऊ मुख्यमंत्री जी घोषणा करे हवे, ये घटना के न्यायिक जांच के घोषणा करे हवे, जब तक मोला जानकारी हवे। तो जब न्यायिक जांच होना है तो प्रशासन के जिम्मेदारी बनत है कि हर एविडेंस ला इकट्ठा करके बचा के सुरक्षित न्यायिक आयोग के सामने रखने के जिम्मेदारी तब तक के प्रशासन के हाथ है। ये आपके उत्तरदायित्व हवे, ये उत्तरदायित्व आपने निभाना है। डीएनए के सवाल है, जितना जल्दी नमूना कलेक्ट करो और वहां के टुकड़ा मन ला कलेक्ट करो। रायपुर में यदि एक व्यवस्था नहीं है, नागपुर, हैदराबाद या बम्बई जहां होथे, सीधा विमान के माध्यम से भेजे जाए और जितना जल्दी डीएनए टेस्ट रिपोर्ट और टुकड़ा मन के जांच हो सके, ओला अलग अलग करके परिवार ला सौंपे जाए, ये हमर मांग है। अब ये सब व्यवस्था करे के काम प्रशासन ला करना है, ककरो जिम्मेदारी मत करो। मैं सब जनप्रतिनिधि मन ला घला आह्वान करत हौं, क्रांति सेना परिवार तो आए हवे, लेकिन जम्मो छत्तीसगढ़िया बहनी भाई मन, चाहे वो कोनो संगठन से जुड़े हो, कोनो राजनीतिक दल से जुड़े हुए हो, कोनो विचारधारा से जुड़े हुए हो, कोनो धर्म के मान्यता ला मानने वाला हो, ये मानवता के अभी समय बेरा है। ये दुख अऊ पीरा के समय हवे। एमा अभी राजनीतिक ला अलग रखव, अपन धर्म जात ला अलग रखव, अपन विचारधारा ला अलग रखव। ये पीड़ित पक्ष के साथ खड़ा होए के बेरा हवे। हम सब छत्तीसगढ़िया मन ला एक छत्तीसगढ़िया बन के जेन परिवार, जेन पीड़ित भाई के हवे, ओला न्याय देवाय बर ये छत के नीचे पंडाल के तरी में खड़ा होके अपन आवाज ला बुलंद कर। और हम तो शांतिपूर्वक अपन बात ला कहत हन। आज पहली घाव बोले के मौका लगिस हे तो अपन बात ला कहत हन। तीन दिन ले मन में बड़ अपन बात में रहत रहिस हे कि काबर ऐसे भाई मन दौड़त दौड़त जाथे। अरे कुछू तमाशा नहीं होवत हे का? तरी ले झांक झांक के देखथव, का करथव? ये पुलिस वाले मन ल घला तुमन एती तेती कहथव, ए मन तो आदर में बैठे हवय, यहू मन हमरे कस भूख प्यास पानी के व्यवस्था कैसे होही तेन में देखत हे। लेकिन एखर मन ल जेन आदर देवइया तेखर मन से मोर बात हवय। यहाँ के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से मैं कहत हौं, यहाँ के एडीएम से कहत हौं, यहाँ के एसडीएम से कहत हौं, ये सब व्यवस्था ल देखे के जिम्मेदारी प्रशासन के होथे। आप शासन के हवो, शासन ल जेन यहाँ ले ब्रीफ करथो, शासन वही विषय में थे। और काबर आज 3 दिन हो गे, 60-70 घंटा हो गे, ये फैक्ट्री प्रबंधन दुनिया के कौन सा कोंटा में लुकाय हवे? एफआईआर करके काबर काला ल पकड़ के थाना के जेल के अंदर ओमन नहीं गए? ये कौन सा उत्तरदायित्व है? ये फैक्ट्री प्रबंधन ल चलाने वाला मैनेजर कहाँ हवे? ये फैक्ट्री प्रबंधन के रोज हाजिरी रजिस्टर लिखइया कहाँ हवे? एला मन ल पकड़ के काबर एखर मन से पूरा जमीन या एखर मन से सवाल जवाब नहीं होते भाई। ये बात होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? आज हम सीधा पूछथन, आप पूछथन, यहाँ के तहसीलदार बैठे हे, एसडीएम बैठे हे, बताओ फेर का हवय एफआईआर के नंबर? घटना म कौन सा थाना में दर्ज होए हवय? ये फैक्ट्री के मालिक कौन हवे? कहाँ हवे ओकर अता पता? और ओकर बर तुमन काय, ओकर सूचना बर का करे हवो? ओकर पासपोर्ट ल जब्त करे, नहीं करे, नहीं तो वो भाग जाही विदेश। अऊ विदेश जाए के बाद हमन हाथ मलत रहिबो, काखर बर झंडा बजाओ। ये मैनेजर भाग जाही तो तुमन काला पकड़हू? अरे मजदूर है भाई मन आए। आज भैया जी बतावत रहिस हे भाई, यदि आधा घंटा बाद ये घटना होय रहितिस, तो 300 महिला मन के काल कवलित हो रहितिस। कतका बड़ हवे, ऊपर वाले के कतका बड़ कृपा हवे। ये दुर्घटना हा आधा घंटा पहली, ये तो होने नहीं रहिस हे, लेकिन पता नहीं काखर अतका बड़ इंखर मन के पाप रहिस हवय, जेन 25 साल के पाप हा आज इंखर घड़ा बन के फूटिस हवय। और वो वहाँ भाई हमर बहन मन वहाँ चले। माननीय विधायक जी आए हवय, कलो आए रहिन हवय, मैं सब ला कहत हंव, धन्यवाद नहीं कहत हंव भैया, आप आओ, आपो के जिम्मेदारी हवय। अउ आप ला देख के घला हमन पाछू म हवन। आप ला हमर ये क्षेत्र अपन प्रतिनिधि चुने हवय, हमर आवाज ला आप आगू तक अमरा। काबर, एक जनप्रतिनिधि होय के नाते छत्तीसगढ़िया बेटा, तेकर सेती ज्यादा कहा पड़ी तो परी तेकर क्षेत्र म वो जनता दूसर रहिस हे भाई पिरदा गांव म महतारी के मूर्ति के स्थापना मारे हैं। तो वो दिन बीतिस हे भाई, सब छत्तीसगढ़िया भाई मन लगिस हे, आप ला मौका लगिस हे भाई, आप ये महतारी और बहिनी मन के बात ला अधूरा छोड़ना मत। हम आपके पाछू हैं। आप कौन दल से हो, हमला मतलब नहीं है। आप हमर विधायक हो, क्षेत्र के विधायक हो, जतका एक एक नोनी लइका हवय, तेखर आप नेता। हमला आपके झंडा, आपके पीछू के चले में दिक्कत नहीं, लेकिन शर्त एक हे, इंखर मन के बात, इंखर साथ न्याय होना चाहिए। विपक्षी पार्टी हेबे, उहू मन आवव। गांव के सरपंच हव, जनपद हव, जिला पंचायत हव, पंच हव, इकरो पारा मोहल्ला के हवव, सब झन आवव। छत्तीसगढ़िया मन अब एक होवव। अउ लगातार घटना होवथे, नहीं है। आज इहां के बारी है, कल परन दिन पता नहीं है। अउ वाह रे निर्लज, जतेक बर करोड़ों करोड़ों रुपया के फैक्ट्री लगाए, 25 तारीख के बिहनिया के घटना है। ये सब जन अपन अपन फैक्ट्री में अपन माल उत्पादन में लगे है, ओला दुख पीरा नहीं है। ये बइठे घाम में जेन हवव ना, उही छत्तीसगढ़िया भाई अपन भाई के पीरा ला समझ के ए में बइठे हो। ये परदेसिया मन नोट कमाए बर आए हे, हमर खेती किसानी के जमीन ला निगल डरिन, तुंहर खेत के पानी के ला घला निगल डरिन। अब तुंहर भाई और तुंहर बेटा के जान ला घला लीले बर एमन ला कोई मया दया दुख दर्द नहीं। अपन फैक्ट्री अब आज धुंगिया उड़त हेबे, अब फैक्ट्री आज चलत हेबे। काला दुख हेबे? ये भाई मन ला पीरा है, तब तो आके बैठे हवे। सब छत्तीसगढ़िया एक होवा, हमला ककरो ऊपर कोई शंका सुबहा नइये। हम सब एक दूसर ऊपर विश्वास करत हन, लेकिन एक बात कहि के जावत हन, ये लड़ाई ला हम रद्दा ला बीच में छोड़न नहीं। काबर हमर संगठन जेन बूता ला उठाए हेबे, आखिरी आदमी दरी ला हमन उठा के जाबो। रोज के रोज एक व्यवस्था हो जाए, अउ अइसना मांग अउ धरना ला तुमन झन सोचत रहा कि मन आवत हे, बिहनिया बैठथे, खिचड़ी खा के चल देवत हे भाई। जेन भाई मन खिचड़ी उचड़ी के व्यवस्था करे, तेनो मन ला पैलगी करके धन्यवाद देवत हौं। जेन किसान अपन खेत के बाई के बोर ला पानी ला पहुंचावत हे, तेनो ला धन्यवाद देवत हूँ कि कम से कम अपन भाई अउ एक सेती अतका नग मया जागिस हे के बच्चे पानी घला पी सकत हे। यदि प्रशासन अइसने चुपचाप बैठे हे, एमन जिंदाबाद मुर्दाबाद करत हे, एकर से का होना है कहि के तुमन सुख शांति में बैठे हो, तो कान खोल के सुन लो। यदि ये मेर के हमर चिल्लाए टोंटा से तुमन आवाज से परहेज नहीं हेबे, त इहां ले रेंगे में घला हमला टाइम नहीं लागे। फेर हमर रस्ता का रही, तेन ला वो हम घला तुमन ला नहीं बतावन। जेन डाहर ला निकलबो, उही रस्ता में हम चलबो। एक ठो बहुत अच्छा शेर मोला सुरता आवत हे, जिस रास्ते पे निकल जाएंगे, नदी कहूं पूछे नहीं समुद्र के रस्ता कति होथे। वो तो बढ़ चलथे अउ अपन रस्ता बना करथे। छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना वो संगठन है, यदि आप एला कहूं अर्जी फर्जी समझत हो, तो आप मन ह ये चीज नोट कर लव। यदि आप मन संज्ञान नहीं लेहो, आंदोलन ला संज्ञान नहीं लेहो, तो हम निकलबो, हाईवे पड़े, चाहे मिडवे पड़े, चाहे जेन पड़े, वो रस्ता ला रौंदत हुए, चाहे बेमेतरा कलेक्ट्रेट हो, चाहे विधानसभा हो, चाहे मुख्यमंत्री के सचिवालय हो, हम रुकने वाला नहीं। डंडा चला, गोली चला, जेन चला, तीन घांव, चार घांव हम जेल यात्रा करके आगे हन। अब बदनामी से हमला डर नहीं लागे। तो यदि बहुत जल्दी आप संज्ञान नहीं लेहा और फैक्ट्री प्रबंधन ऊपर दबाव डलवा के मांग ला पूरा नहीं करवाहा, तो हम अगला निर्णय ले बर हम बाध्य होबो। तेकर जवाबदारी आपके ऊपर होही। आज 3 दिन के बेरा हम आप ला दे रहे हन, ये बीच में आप अपन का पहल करे हव, आपके प्रतिनिधि आके हमला सूचना दिही, नहीं होही त आज रात के बैठक होही अउ कल के निर्णय हम कल लेके अपन अगला कदम उठाबो। फिर से एक बार जेन भाई मन गुजरे हवय, ओकर श्री चरण मा पैलगी करत हुए भगवान से बिनती करत हौं कि ओन ला अपन देवलोक मा स्थान दय, वो परिवार ला ये भारी दुख जेन उंखर आए हेबे, तेन ल सहन करे के शक्ति दय। मैं आप सब ल पैलगी करत हुए इही बीच आपके साथ बैठे बर फिर से मैं वापिस आवत हौं। बहुत बहुत आप सब ल पैलगी। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।